ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्ट युट्युबय् वनाः सब्सक्राइब यानादिसँ। सुभाय्। ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, थौं जि नाप दी आशुतोष बाराही व जेनिस शाक्य हला। छिकपिन्सं वय्कःपिन्त ल्याय्म्ह काजी व हिरा काजी धकाः नं म्हसीका दी। अले व बाहेक झी आशुतोष बाराही धायेबलय् धाःसा धाःला दाइ धाःसा सिक्क पपुलर वय्कः हला। अले उकिया साथसाथै आशु नं एकदम पपुलर जुयाच्वंगु दु। अले झी जेनिस चाहिँ डायमन्डचा अथवा डायमन्ड भ्लग धकाः नं सिक्क लोकं हे ह्वानाच्वंगु दु हला। थौं वय्कःपिं नाप हे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। सो, लसकुस दु। बिल्कुल सुभाय् दु भाइ। सुभाय्। ल, दकलय् न्हापां ला जिमिगु थ्व कार्यक्रमया फर्म्याट अनुसार छिकपिनिगु छकः परिचयनिसें सुरु यायेमाली ला। जि आशुनिसें सुरु याये ला। ज्वजलपा सकसितं नं, जिगु नां चाहिँ आशुतोष बाराही खः। हजुर। जि चाहिँ यूट्यूबर, हजुर। एज अ कॉन्टेंट क्रिएटर धाःसा चाहिँ थःत म्हसीकी। म्हसीकी, हजुर। मदु, अले हजुर। व हे खः, आः चाहिँ मोर अफ अ जि चाहिँ नेवाः कन्टेन्टय् चाहिँ फोकस यानाच्वनागु दु। हजुर। अले इवन लाइक म्यूजिक भिडियोजपिं नं भतिभति डिरेक्सनय् नं लागि परे जुयाच्वनागु दु। व नं छु छिगु नेवाः जक कि नेपाली नं? मोस्टली चाहिँ प्रायोरिटी चाहिँ जिगु नेवाः म्युजिक, नेवाः म्याटर हे खः। हजुर। तर बिस्तारै बिस्तारै भतिभति, आइ थिंक थ्व फेब्रुअरीइ मेगु छगू म्युजिक भिडियो नं दु, जुन चाहिँ, हजुर, नेपाली हे खः। हजुर। व चाहिँ झी उजनी हे खः। ए, हजुर, हजुर। नेपाली हे दु, व नं छगू डिरेक्ट यायेगु चाहिँ प्लान दु। ए, ज्यू। जेनिस? नमस्ते दक्वसित नं, जिगु नां चाहिँ जेनिस शाक्य खः। हजुर। अले जि चाहिँ थ्व हे फिल्म मेकिङ सम्बन्धी हे ज्या यानाच्वनागु दु। हजुर। अले जिं नं कन्टेन्ट क्रिएट नं याना। हजुर। व हे खः, ज्या यायेमाली का। अले व फेबय् जुइत्यंगु म्युजिक भिडियोलय् चाहिँ अले जिं नं मिले ज्या यायेत्यनागु खः जितः। हजुर। इन्भल्भ। अले आः दकलय् न्हापां ला न्यनेमास्ति वः, मला आः झीसं थ्व गुलि नं थ्व मोहनीया, मला आः थ्व यःमरिया यानाच्वंगु एकदम बांलाः हला। आः फस्ट अफ अल ला यक्व यक्व सुभाय् दु धायेमाल जिमि अडियन्सपिनि तर्फं। अले थ्व चाहिँ आः झीसं गय् यानाः यानाच्वनागु दु, मला आः जिमिसं खनाच्वंगु आशुतोष बाराही, मला व धायेबलय् झीगु थौंकन्हय् छगू प्रोडक्सन हे खः कि, मला इन्डिभिजुअल खः कि, व भतिचा न्यने थुइका ला। गय् जुल धाःसा चाहिँ, आइ थिंक, मोहनी नखःया भिडियो सुरु याये न्ह्यः तक चाहिँ जि एज अ इन्डिविजुअल धाःसां नं इन्डिविजुअल, तर एज अ टिम धाःसा चाहिँ जि, सञ्जना व अर्पण, हजुर। जिपिं स्वम्ह मिले जुयाः यानाच्वनागु खः। हजुर, हजुर। अले व धुंकाः चाहिँ जिगु छगू ग्याप नं जुयाच्वंगु खः नेवाः कन्टेन्टय्, छाय् धाःसा जि न्हापा गुलि रेगुलरली पोस्ट याना, व चाहिँ छगू, आइ थिंक, 1 इयर जति ग्याप जुल छु, हजुर। जिगु चाहिँ। अले व रिजन नं चाहिँ, आः चाहिँ मोहनी त फादर्स डे नं बौया ख्वाः स्वयेगुनिसें चाहिँ हानं जिं रिअपलोड याये थाले याना। हजुर। अले मोहनीबलय् चाहिँ छगू भिडियो दयेके माःनि धयाः चाहिँ जिं उबलय् अले जेनिस दाइयात कन्ट्याक्ट यानागु खः छु। हजुर। सो, जेनिस दाइयात चाहिँ जिं छु धया धाःसा चाहिँ जिगु ग्याप जुइ धुंकल थुलिमछि, अले, हजुर। चाहिँ भति स्पेसल भिडियो दयेके मं दु थ्व मोहनीके। हजुर। अले जेनिस दाइ झी मिले जुयाः छगू मोहनी नखःया, अले मोहनी भिडियो छगू दयेके का, मज्यू ला धायेबलय् चाहिँ जेनिस दाइनं चाहिँ ज्यू, भिडियो दयेकेगु, तर थ्वपालि चाहिँ आशु भति ताःहाकःगु भिडियो दयेके हुँ। हजुर। अले, ताःहाकःगु धायेबलय् नं जिगु सोच चाहिँ 8-10 मिनेट जक दयेकेगु खः, मखु, अले, हजुर। जेनिस दाइनं चाहिँ मखु, थ्वपालि चाहिँ भति 20-25 मिनेट दयेकाब्यु, हजुर। धाःगु। ज्यू जेनिस दाइ धयाः चाहिँ झी मिले जुयाः सुरु याना। अले व हिसाबं चाहिँ जिगु मेन गोल धाःगु चाहिँ थ्व मोहनी भिडियोके चाहिँ जुन जुन जिगु क्यारेक्टर्सपिं दु, हजुर। आःतक जिं पिकयागु दु, व क्यारेक्टर्सपिं चाहिँ दक्व इन्भल्भ यानाः चाहिँ छगू भिडियो दयेकेगु खः। हजुर। अले वही रिजननं चाहिँ छगू स्पेसल भिडियो पिकाये धयाः चाहिँ प्लान जुल। अले अन सुरु याये धुंकाः चाहिँ व भिडियोया आउटकम चाहिँ एकदम राम्रो जुल। खः, खः। इङ्गेजमेन्टनिसें चाहिँ, खः। इम्प्याक्ट, झी कम्युनिटीके इम्प्याक्ट। अले, हजुर। जिगु उबलय् छगू सोचाइ चाहिँ, जिगु, हजुर। गोल चाहिँ छु धाःसा चाहिँ थ्व भिडियो चाहिँ बांलायेमा, बांमलायेमा, न्ह्याइपुइमा, न्ह्याइमपुइमा, तर थ्व मोहनी नखःयाबलय् चाहिँ दक्व नापं परिवार चाहिँ स्वये खनेमा, स्वयेमा धयाः चाहिँ छगू जिगु विस खः छु। अले, हजुर। व नं फुलफिल जूगु खनाः चाहिँ एकदम झीगु लागि चाहिँ एकदम तःधंगु खँ जुल छु। हजुर। अले व जुन फिडब्याकपिं वल, जुन इङ्गेजमेन्टपिं वल युट्युबय् चाहिँ नि, हजुर। अन चाहिँ जिगु लागि चाहिँ छगू, आइ थिंक, बाटो खोले जुल थें फिल जुल छु उबलय् कि, हजुर, हजुर। ए, ओके, आः 5-6 मिनेट, 6-7 मिनेटया भिडियो स्वयां नं छगू लङ्गर कन्टेन्ट, छगू एपिसोड वाइजया कन्टेन्ट याःसा चाहिँ मोर इम्प्याक्टफुल परे जुइ झी सोसाइटीके, झी कम्युनिटीके धयाः चाहिँ। अले जेनिस दाइयात चाहिँ, का जेनिस दाइ, थ्व भिडियो इङ्गेजमेन्ट एकदम राम्रो जूगु दु। हजुर। आः चाहिँ झी थ्वयात चाहिँ एज अ सिरिज वेके चाहिँ यंके माःनि धयाः चाहिँ सुरु जुल। हजुर। अले अन हे जुन जुन झी जो जो टिम मेम्बर्सपिं दु मोहनी नखःयाके, हजुर। वयात चाहिँ झी मिले जुयाः चाहिँ का आःनिसें चाहिँ झी एज अ टिम यानाः चाहिँ दै नि, हजुर। ज्या याना यंकेगु धयाः चाहिँ आः चाहिँ झीसं न्हू छगू प्रोडक्सन कम्पनी, हजुर, प्रोडक्सन हाउस छगू खोले यायेत सनागु दु। आः, हजुर। रजिस्ट्रेसन प्रोसेसय् हे दु। हजुर। अले आः चाहिँ झीगु फर्दर प्रोजेक्टपिं चाहिँ एज अ टिम दै नि, हजुर, एज अ टिम हे छगू मिले जुले माने। एज अ ब्रान्ड एउटा, हजुर। ज्वनाः चाहिँ अगाडि बढे यायेगु चाहिँ प्लान दु। खः खः, व हे माः छु, छाय् धाःसा आशुयात जिमिसं स्वयाच्वनागु हुँ, आशुतोष बाराही हे छगू ब्रान्ड जुइ मला। हजुर। व बाहेक झी आः याकःचा जक वने चाहिँ सिक्क थाकुइ मला। हजुर, हजुर। उकिं आः छिमिगु उखुन्हु जिं पोडकास्ट स्वयेबलय् नं एकदम जि टच जूगु चाहिँ आशु, जेनिस व मनोज जुन छिमिगु खँल्हाबल्हा जुल नि। हजुर। छिमिसं एकदम थः छुक दुनेनिसें फुक्क सेयर यात मला। हजुर। व धाःगु सिक्क बांलाःगु खँ। व चाहिँ कन्टिन्युटी जुयाच्वने माल। हजुर। उकिं आः जिपिं एज एन अडियन्स चाहिँ छिमित चाहिँ छगू एकदम पपुलर ब्रान्ड जूगु स्वये मास्ति वःगु दु। इन्डिभिजुअल जक मखु मला। उकिया लागि चाहिँ आः झीगु थ्व पोडकास्ट थ्रु अथवा झी नेवाःत प्यासनेटली लगे जुयाच्वंपिन्सं फुल्ली सपोर्ट ला याइ हे जुइ मला। हजुर, हजुर। सो कन्टिन्यु बियाच्वने माल। होला, डेफिनेटली, होला, डेफिनेटली प्रयास जारी दु झीगु। झीगु आशु नं छौ आः जि टच जूगु धाइ, आः उकें धाइ नि, आः जि सपोज 1 इयर चाहिँ जि टाइम बी मला। सकेसम्म जि फुल बी, आः उकें नं मफत धाःसा चाहिँ आः भतिचा प्याहां वनेमाली थें खँ वल नि। हजुर, व चाहिँ यायेमते मला। चाहिँ जि आः त कुतः यानाच्वनागु नं सकेसम्म यङ्स्टरतय्त अट्र्याक्ट याउ, तर गेना याउ धका जि सोचे यानाच्वनागु, ठ्याक्क छिमिगु जिं खंबलय् थ्व चाहिँ एकदम तःधंगु प्लेटफर्म का। हजुर। थौंकन्हय् झीगु धमाधम नेवाः भाय् खँ ल्हाना त्वःता वनाच्वंगु टाइमय् आः छिमिगु ला सबटाइटल तकं ब्वना गैर नेवाःपिंसं तकं स्वइगु खनी मला। हजुर, जेनिस नाप उखुन्हु खँल्हाबल्हा जूबलय्, हजुर, व धायेवं हे एकदम तःधंगु अचिभमेन्ट हे का। हजुर। हजुर, होला खः। आः अन तक थ्यना ल्यू वनेगु धइगु ला व जे मजुल। मखु, ल्यू वने धाःसां नं अब जस्तै कि गय् जुल धाःसा चाहिँ छौ दइ नि सा, न्ह्याक्व ज्या याःसां नं गुलि इम्प्याक्ट परे जुया, इम्प्याक्ट ला डेफिनेटली परे जुयाच्वंगु दु, तर व खं चाहिँ झीसं गुलि सस्टेन याये फइ, हजुर, यो हिसाबं नं खः जु। खः। जस्तै कि ज्या जक हे याना, इम्प्याक्ट जक हे परे याना सस्टेन याये मफत धाःसा लाइफ त गाह्रो जुल नि सा। खः। थःगु लाइफ रेगुलेट यायेत गाह्रो जुल नि सा। खः। अले व रिजनं हे खः खास व खँ प्याहां वःगु कि अझै आः चाहिँ जि लँ खनाच्वंगु दु, तर मोहनी नखःयाबलय् तक नं भचा लँ मखनिबलय् चाहिँ आः चाहिँ जि प्रयास याये, 1 वर्ष तक थःगु फुल गिभ बी। हजुर। अले व 1 वर्ष तक नं इफ छुं मजूसा, थःगु लाइफ सस्टेन यायेत अझै थाकुया च्वंसा, व के थाकुया च्वंसा चाहिँ त्वःतेगु धया धयागु मखु। आइ मिन कम्प्लिटली त्वःता वनेगु धयागु खँ मखु कि आः प्याहां वना चाहिँ बरु आः भति ब्वना बिना दइ नि, आः डिरेक्सन ब्वना कि छु चाहिँ, फिल्म मेकिङ हे बरु ब्वना चाहिँ, हजुर, अले छौ थःगु लाइफ लिभिङ चाहिँ भति छौ स्टेबल याना चाहिँ, अले हानं वया चाहिँ अले कन्टिन्यु याउ चाहिँ कि प्लान खः। तर आइ डोन्ट थिंक आः चाहिँ प्याहां वनेगु सोच दु जु। खः। आः चाहिँ जुन यःमरि पुन्हियागु भिडियो देके धुंका चाहिँ, हजुर, प्रुफ जुल कि ओके झीसं छौ लङ्गर कन्टेन्ट फाइल यात सा चाहिँ, झी एज अ एपिसोड वाइज फाइल यात चाहिँ, गुलि इङ्गेजमेन्ट मोहनी नखःयाके वःगु खः, हजुर, खास थ्व यःमरि पुन्हिके चाहिँ उकिया डबल वल जो। हजुर। भ्युज हिसाबं मखु कि कमेन्ट्स हिसाबं स्वयेगु खःसा, अले उके इम्प्याक्टयागु हिसाबं स्वयेगु खःसा चाहिँ। हजुर। अले व रिजनं चाहिँ झीपिं स्योर जुल कि ओके झी न्ह्यागु छु ज्या यानाच्वनागु दु व चाहिँ राइट खः। अले झी चाहिँ आः राइट लँके न्यासि वनाच्वनागु दु। आः थुलि चाहिँ आः झी एज अ टिम चाहिँ अगाडि बढे यायेमाल है। अले वही रिजनं झीगु कम्पनी इस्ट्याब्लिस यायेत सनागु रिजन नं वही खः जो। सो द्याट इन फ्युचर चाहिँ झी तःतःधंगु ब्रान्ड्सपिं नाप ज्या यायेमाःसा अर न्ह्यागु जूसां नं छौ झीके चाहिँ छौ लिगली चाहिँ छौ डोक वो छु। सुनाइ हो र लिगली चाहिँ छौ राइट्स दयेमा झीके, ज्या याना चाहिँ छौ सिम्पल नर्मल चिचिधिकःपिंसं यानाच्वंथें खने मदयेमा, प्रोफेसनली यानाच्वंथें खने दयेमा धया चाहिँ आः कम्पनी रेजिस्टर याना चाहिँ अगाडि बढे जुल। उकें आः झी स्वइपिं पासापिं यदि सुं थ्व रेस्पेक्टिभ फिल्डय् सुं दुसा, आः वय्कःपिनिगु खँ ला छिपिसं न्यनादिल मला। आः झी नेवाःत चाहिँ आः त धमाधम ल्युने लानाच्वंगु दु मला। आः छिपिनि न्ह्यःने एकदम ट्यालेन्ट छिपिसं खने फइ ला। मखुसा झी आशुतोष बाराही धान छिपिसं छकः यदि स्वया मदीनिसा छकः स्वयादिसँ मला। आः झीसं वय्कःपिं थें जाःपिं ट्यालेन्टपिन्त चाहिँ आः गेना न्ह्यःने हयेगु मला। वय्कःपिंसं धयादीगु थें भ्युज नं गाः, फुक्कं गाः मला। आः झी बाहेक गैर नेवाःपिं यदि खःसा चाहिँ वय्कःपिन्त न्ह्याथासं नं स्पोन्सर वये हे जु मला। आः झी छाय् ल्युने लानाच्वंगु मला। उकें छिपिसं छकः स्वया झीसं गेना फु एना चाहिँ वय्कःपिं थें जाःपिं ट्यालेन्ट न्ह्यःने हयेमाः नि। अले मेगु चाहिँ आः जस्तै थ्व यःमरि पुन्हियागु जुन खँ होला मला, व एकदमै बांलाः। उकिया लागि चाहिँ यक्व यक्व सुभाय् हानं छकः धायेमास्ति वल। आः उकें छाय् धाःसा जिं नं सोचे यानाच्वनागु, आः जस्तै जिं थ्व नेवाः भाषा कयाच्वनागु दु मला। अले जि नेपाली नं द गुगु क्यामा सो जो, उ छुकें धाःसा जस्तै झी नेवाःतय्सं यदि गैर नेवाःपिन्त छुं म्यासेज बीमाःसा व चाहिँ जि नेपाली याये धका सोचे यानाच्वनागु मला। आशुपिसं थ्व जुन यःमरि पुन्हिं छौ म्यासेज ब्यूगु दु नि मला। हजुर। व चाहिँ तसकं यल। उके चाहिँ झी यःमरि छु खः, मला। व छौ जक मखु कि प्यम्ह न्याम्हेस्यां डिफरेन्ट डिफरेन्ट रिजन धाउ दु, मला। हजुर, हजुर। झीसं मेन न्हू जेनेरेसनपिन्त थुइकेमाःगु व हे खः जु, मला। एटलिस्ट झीसं न्हू जेनेरेसनपिन्त छु खः व हे थुइकेमाः जु, मला। तर व नं हानं छौ जक मजुयाच्वने फु, प्यम्ह न्याम्हेस्यां डिफरेन्ट डिफरेन्ट धाउ दु नि। व झीसं वय्कःपिन्त क्यनाबिल धाःसा, अले वय्कःपिं भतिचा क्लिक जुल धाःसा वय्कःपिन्सं रिसर्च याइ जु। हजुर, मला, हजुर। झीगु मेन कुतः ला व हे खः नि। हजुर। आशुतोष बाराही प्रोडक्सन धाइबी जि, मला। उके चाहिँ आः न्हू पुस्तातय्त झीसं मेन इन्टरटेनमेन्ट साथ साथै, हला, छौ झीसं म्यासेज नं बी धुंकल नि, हला। अथवा जि उखुन्हु छकः जेनिस नाप खँल्हाबल्हा जूबलय् जेनिसं धाल जु। यःमरि पुन्हि दाइ, जिं ला थ्व, जिमिसं थ्व छौ प्ले हयातिनि सिल हं जु। यःमरि छु छु दु खनी, मला, स्टोरी, मला। मेन आः झीसं हे मस्यू नि, मला। आः वय्कःपिन्त मेन सिन्यु लाइक खः नि, मला। सो, उके बारे भतिचा धाइबी। खास चाहिँ त्यो यःमरि पुन्हियागु पुन्हि भिडियो आशुं धाये सरके चाहिँ जिउ दिमागय् चाहिँ अब झीसं मोहनी नखःया नं खास मेन चाहिँ फोकस झीसं कमेडीलय् यानागु खः सा। सो, यःमरिलय् नं जिउ आउटलाइन चाहिँ मेन चाहिँ कमेडी हे आउटलाइन खः जु, खास धायेगु खःसा चाहिँ। हजुर, हजुर। मला। खः। खास चाहिँ कमेडी आउटलाइन खः। अले लिपा चाहिँ झीत चाहिँ हानं फिल नं जुयाच्वन कि थुके भचा कमेडी नं मरु थें फिल जुयाच्वन। हजुर। अले झीउ चाहिँ आः चाहिँ राइटर छम्ह दु जु, शिवानी बज्राचार्य। ए, हजुर, हजुर। राइटर छम्ह दु। अले उइत चाहिँ झीसं चाहिँ झीपिं नाप च्वना चाहिँ, झीपिं चाहिँ हानं गेना च्वये धाःसा चाहिँ दक्व क्यारेक्टर, मतलब दक्व अब झीउ टिम मेम्बर च्वना चाहिँ यानाच्वनागु जु। व जुल कि चाहिँ छम्हेसियागु दिमाग स्वयां नं दक्वसियागु आइडिया वइन, खः। झन् बांलाइ। खः। अले थुके नं झीसं चाहिँ फर्स्टमा चाहिँ झीपिं हे च्वना, जि, अले आशु, अले सञ्जना च्वना च्वयाच्वनागु। आउटलाइन चाहिँ जिउ दिमागय् चाहिँ मेन फोकस चाहिँ कमेडी जुइमाः है। छाय् धाःसा मनूतय्सं चाहिँ एकदमै व पन्चलाइनत जस्तै व मिखाय् धुरुवांपट्टि, व अनएक्सपेक्टेड जुल नि सा। जोक्सपिं यक्व दु। थुके नं व जोक गेना पिकाउ, मतलब दु नि। जिउ दिमागय् चाहिँ यःमरि पुन्हि गेना माने, छाय् माने, जिउ दिमागय् चाहिँ मरुनि का। प्लस यःमरि पुन्हिलय् यःमरि देकेगु क्यनेगु, हजुर। अले यःमरि देकेगु क्यनेगु, यःमरि बारे चाहिँ भतिभति क्यनेगु, तर मेन चाहिँ जोक याउ धाउ चाहिँ जिमिगु दिमागय् चाहिँ आउटलाइन चाहिँ वःगु का। हजुर। जिमिगु स्वयां नं जिउ दिमागय् चाहिँ व हे का। जिसे उस धाइसन छु, यसमा थुके चाहिँ झीउ जोक मगाः थें, जोक मगाः थें जितः फिल जुयाच्वन जु। हजुर। अले लिपा झीसं आउटलाइन चाहिँ छौ पिकया। हजुर। आउटलाइन पिकाये धुंका चाहिँ झीउ शिवानीं चाहिँ अब छेँय् वना उइत भचा इलाबोरेट यात मला। हजुर। अले व चाहिँ शिवानीयागु चाहिँ छौ बेस्ट पार्ट चाहिँ छु धाःसा वं चाहिँ पूरा रिसर्च यात खनी जु। हजुर। यःमरि पुन्हि चाहिँ गुबलेनिसें माने यात, छाय् माने याउ, छु जुइ, व दिनय् छु जुइ, मला, व नल कि छु जुइ, दक्व रिसर्च याना हल। अले लिपा वं चाहिँ च्वया हल का, जिं च्वया हया धाल, अले दक्व टिम मुना, अले फेतुना चाहिँ झी हानं डिस्कस याइ का। हजुर। छकः वं च्वइ का। अले वं धाःबलय् ला का, यःमरि पुन्हि बारे जिं ला फर्स्ट टाइम, अन उबलय् चाहिँ झी दक्व टिम मिटिङ च्वंबलय् वं धाःबलय् का, यःमरि पुन्हि थेना पो माने हजुर। सि हे मस्यू, छाय् माने, यःमरि पुन्हिलय् यःमरि नइ चाहिँ स्यू। हजुर। छाय् नइ, छु नइ, छुं हे मस्यू। हजुर। अले लिपा वं धाःबलय् चाहिँ, ओहो का, झी हे मस्यू नि यार। झीसं हे मस्यू खनी। हजुर। थुके ला यक्व, अब जस्तै कहानी ला दु हे दु जुल। अले थ्व नल कि चाहिँ छु जुइ ले? जस्तै अब न्हि, जस्तै अब दिन चाहिँ चिहाकः जुइ, अले व रात चाहिँ लामो जुइ खनी। ताःहाकः। जस्तै जि चाहिँ व चाहिँ जाडो महिनालय् ह्राय् च्वन, तर जाडो महिनालय् लात, तर यःमरि पुन्हि नं उके इन्भल्भमेन्ट ला दु खनी, खः। खः, खः। अले लिपा व नल कि चाहिँ व उके दुने व हाम्वः, यो थ्व, व दुने पाँचवटा तत्त्व मिसिया जुइपट्टि। अले व नल कि म्ह क्वाइपट्टि, हजुर, खः। अले एउटा दुबलय् ला, ओहो का, झीसं ला एकदम यक्व हे कुरा मिस यानाच्वं खनी का। खः, खः। झीसं स्यू, यःमरि पुन्हि स्यू, खः। बिदा जुइ स्यू, खः। न्ह्यइपुक माने स्यू, तर छाय् माने यात। थुकें चाहिँ छु जुइ? धाःगु चिज चाहिँ व भिडियो, व मतलब शिवानी नं हल, अले सिल। अले थ्व जक मखु के दाइ, मेगु चाहिँ ध्यातन सन्त, मेगु ध्यातन चाहिँ छु धाःसा चाहिँ, आः थ्व जक मखु, सिलाचह्रेबलय् शिवरात्रि जुल का मला। छाय् माने याइले, खः। बिदा जुइ खालि व जगा मागे यायेगु ध्यबा धयाः, झीगु मचाबलय् कन्सेप्ट हो। तर छाय् माने याइले धयाः, व ला मरुनि छु। आः झीसं रिसर्च, आः थ्व नं शिवानीं रिसर्च याइ। शिवानी। झीसं आउटलाइन चाहिँ पिकयाः। आः शिवानीं चाहिँ स्वये जूसा छु, शिवानी, आः व चाहिँ रिसर्च याइ जुइ। आः थुकें वं नं, झीसं नं सी, अले थुकें यानाः चाहिँ मेपिन्सं नं सिल छु दाइ। जिं कुनै छगू छन्त इक्जाम्पल बिये नि। जस्तै झी गथांमुगः धाल। पहिला गथांमुगः जुयाच्वनी का, का फुट वांछ्वय् धाल, झी ला एकदम इन्टरटेनमेन्ट हिसाबं काल छु, मला। आः थौंकन्हय् मस्तय्त झीसं धाःसा, ए, व फुट वांछ्वय् धाःसा ला, ए छिपिं ला व कन्जर्भेटिभ, अथे नं जुइ ला धाइपिं वल छु जेनेरेसन। सो, आः वय्कःपिन्त थुइकेगु लागि चाहिँ नकतिनि धाःथें, आः झीसं गथांमुगःया केस कायेबलय्, आः झीसं व उके कुं थनेगु खः, मला। आः व कुं थन धाःसा चाहिँ उकें यानाः झी इन्सेक्ट अफ सी, आः यानाः थुइके फत धाःसा ला इमि क्लिक जुइ छु। अले लिपा ला झीगु ला नेक्स्ट जेनेरेसनपिसं न्ह्यःने यंकेगु खः नि। अले इमिसं नकतिनि, शिवानी बज्राचार्य मला, वय्कःयात नं यक्व यक्व सुभाय्। वय्कःपिं थें न्हू जेनेरेसनपिनि सोच अथे जुइगु जुल। वय्कःपिन्सं ला व खः खनी नि, थ्व कुं थन ला थथे जुइ खनी, थुके अर्थ दु, साइन्टिफिक मिनिङ दु ला। अले वय्कःपिन्सं हे रिसर्च यानाः न्ह्यःने यंकी जुल। मला, उके मेन झीगु कुतः चाहिँ अथे जुइमाल। न्हाचः जस्तै यःमरि पुन्हिया नं जुन छिमिगु एकदमै यः का, जब हरेक हिसाबं। जिं खास इन्डियाय् नं भतिचा एक स्वयेबलय् व झी तारक मेहता धाइ नि। हजुर हजुर। उके द एक इक्जाम्पल बीमास्ति वल। मला, व छाय् धाःसा झीगु संस्कृति नं झल्के जुल। अले झी नेवाः बाहेक गैर नेवाःपिन्त नं एकदम बांलाःगु म्यासेज दु। आः झी प्रायः नेवाःपिन्सं थौंकन्हय् एक स्वयाबलय् भतिचा कमेडी याःगु, मला, उके नं भतिचा अट्याक याःगुसा एलायु भतिचा सिक्वेन्स दइगु, मला, अय् उके जक इर्दगिर्द घुमे जुयाच्वंबलय् छिमिसं थ्वयागु प्योर, मला, उके झीगु कल्चर नं झल्के जूगु दु, मला, उके चाहिँ फुक्क एलिमेन्ट्स दु छु उके, मला, म्यासेज। जिगु थ्व यःमरि पुन्हि भिडियो दय्केबलय् चाहिँ जिगु मेगु छगू गोल चाहिँ छु खः धाःसा चाहिँ कमेडी ला दु हे दु, तर जितः चाहिँ दाइ कल्चर नं छगू सोकेस याये मन दु हे धइगु छु। जुन व लास्टय् जुन त्यःछिं त्यःया पार्ट खः, खः, खः। व चाहिँ जिगु माइन्डय् चाहिँ न्हापांनिसें दु कि छगू यःमरि पुन्हि दय्केबलय् व छगू कल्चर चाहिँ क्यने माःगु छु, छाय् धाःसा जि मचाबलय् खनाच्वंपिं चिज खः, आः मखने धुंकल छु व। खः, खः। आः झी नेपालीपिंके का झी देउसी भैलो धाइ, तर झी यःमरि पुन्हि हे देउसी भैलो थें ला खः नि, थाय् थासय् वनाः फ्वनेगु। अले व खँ चाहिँ जितः क्यने मन दु धयाः, जिं धाये, अले जितः चाहिँ व सिनेमेटिक वेय् चाहिँ जितः, जब जि नेवाः कन्टेन्ट सुरु याना, जब भति ग्रोथ जुइ थाले, जब जि थाहा पाये जुल कि, ए, जिगु कन्टेन्टं नं ला थथे थथे जुयाच्वंगु खः नि, प्रिजर्भ जुयाच्वंगु खः नि। उबलय् जितः चाहिँ धिमे डान्स, धिमे बाजापिं चाहिँ जितः क्यने मन दु धायेगु छु। उबलय् निसें छगू जिगु चाहिँ सोच। गोल छु। हजुर। अले थ्व यःमरि पुन्हिके वयाः चाहिँ व खँ चाहिँ मेनिफेस्ट याये खन छु जि चाहिँ। हजुर। अले आइम ग्रेटफुल कि, like, as a team member दक्वं मिले जुयाः चाहिँ छगू उ प्रपर त्यःछिं त्यःया भिडियो चाहिँ जिमिसं उबलय् क्यने फत छु। हजुर। अब व चाहिँ प्लानिङ धायेगु कि मला, छाय् धाःसा सुटबलय् चाहिँ जिमित स्यू कि थ्व चाहिँ क्यने मन दु हे, जिमित त्यःछिं त्यः गेना न्ह्याइ मन्याइ, अले लाइक छाय् छाय् माने याइ धाःसा नं उकिया रिप्रेजेन्टेसन चाहिँ गेना यायेगु धाये चाहिँ जिमित स्यू, तर एक्ज्याक्टली चाहिँ छु छु क्यनेगु लेसा, छु छु सुट यायेगु लेसा धाये चाहिँ जिमिसं अभ्यास उबलय् चाहिँ जिमित हे नलेज मरु छु। हजुर। अले जिं व कल्चरत रिसर्च याये धयाः स्वयां नं हानं युट्युबय् गनं नं मरु छु। ए, ए। त्यःछिं त्यः बारे गनं नं दु हे मरु छु, भिडियो हे मरु छु। ए, ए, हजुर, हजुर। जस्तै कि नर्मल भ्लग्स नं दइ ला धयाः स्वयेबलय् नं व नं मरु छु। हजुर। अले जितः चाहिँ मखु थ्व छगू ला जिं क्यने माः, जितः ला क्यने मन दु छाय् धाःसा थ्व धाःगु खँ लोप जुया वनीन, अले थ्व छगू चाहिँ लोप जुइके मज्यू, थ्व धाःसा झीगु कल्चर खः चाहिँ। अले त्यःछिं त्यः ला क्यने माः धयाः चाहिँ अले जिमिसं उबलय् लक्किली धाये माः अले मखु, लक्किली एज अ टिम नं थ्व पर्फेक्ट टिम पाये जुल कि, लाइक, दक्वं ज्या चाहिँ स्मुथली अपरेट जुल छु। हजुर, हजुर। अले व जुन त्यःछिं त्यः लास्टय् यःमरि ठेक्क ठेक्क याःगुपिनि पार्टपिं व जिमिसं सुट याइबलय् तकं नं मस्यू कि थथे याइ। हजुर। अले सुनां धाल धाःसा चाहिँ जुन झीगु उ किजापिं केहेँपिं वल उबलय् पर्फर्म यायेत, धिमे बजे यायेत, डान्स यायेत। अले वय्कःपिन्सं ए थथे हिं दाइ यःमरित थथे डान्स याइ खन धाइबलय् चाहिँ जिमिसं ठाउँको ठाउँ यानाः सुट यानाः चाहिँ व दक्वं स्यूगु खः। खः, खः। सो कल्चरया खँके चाहिँ भाग्यमानी धाये माली कि दक्वं चूला वल छु दक्वं खः। थुके ला जिमिसं नं एक स्वयेबलय् थ्व द्यः नं हे मिलाउ थें जुल छु। जुन थ्व पर्फेक्सन दइ नि, आः जिमि नं पहिला पहिला एक छगू टाइमय् जिमित नं ठ्याक्क द्यः नं मिलाउ खः। मला, अबलय् चाहिँ जिमिसं कन्टिन्युटी बी मफुत छु। अले लिपा थः भतिचा न्हाचः अफ स्क्रिन खँल्हाबल्हा जू थें। आः मखु, थः भतिचा इकोनोमिकली भतिचा ठीक जुइ धकाः झीसं सोचे नि। अले व लिपा झीसं टाइम स्वयेबलय् झीत व इन्भाइरोमेन्ट हे दइ मखु। पासापिं गन गन लाःगु दु मला, जुन आः छिमिगु छगू बन्डिङ दु नि, व धाइगु लिपा दइ मखुत मला। उकिं आः थ्व हे खः राइट टाइम मला। आः थ्व टाइमय् आः छिपिं हे जुल छगू इक्जाम्पल। अन झी आः निभा, उजंपिं जुल, कुमा सागर, इपिं हरेक फिल्डय् नेवाःत भतिचा थाहां वयाच्वंगु दु मला। एटलिस्ट झीसं, झी मस्तय्सं नं एटलिस्ट थौंकन्हय् नेवाः खँ मल्हाःसां, मैले बुझ्छु, बोल्न मात्र आउँदैन धाइच्वंगु दु मला। तर आः थ्व टाइमय् झीसं ट्राई मयात धाःसा लिपा हामीले बुझ्न पनि बुझ्दैन धाइबलय् ला थाहां वइ, फइ हे मखुत। उकिं आः छु यायेमाःगु खः, आः यायेमाःगु खः झीसं। वल खः, वल। अले मेन चाहिँ जिगु पट्टि जितः, जि दक्वसित टिमयात नं खुसी लगे जूगु चाहिँ छु खः धाःसा चाहिँ, झी छकः अन खास छकः नः वनाच्वंगु टिमय्। टिमय् छम्ह निम्ह चाहिँ मरु, तर टिम हे धायेमाली का। अले नः वल छम्ह आन्टीं चाहिँ नवाः वल, थःया भया नवाः वल। झी यलय्। यलय्, हजुर, हजुर। अले नवाः वल, अले जि ला छिकपिनिगु सिक्क हे तःधंगु फ्यान खः, अले जिमि काय् नं छिकपिनिगु भिडियो एकदम स्वइ, स्वः मला। अले बाबु चाहिँ नेवाः खँ ल्हाये मसःम्ह। अले भिडियो स्वयाः चाहिँ अले नेवाः खँ ल्हाये ट्राई यानाच्वंगु दु धाःसा नं, अनि झीसं याये दिनं वये वये खन सा मेन ला। खः, खः। नेवाः भाय् धाःगु चाहिँ लोप, लोप ला छु धाये, लोप ला धाये मजिल, तर एकदम थौंकन्हय् रियल छु। आः यो झी स्वयाः क्वय् च्वंपट्टि जेनेरेसनत नेवाः खँ ल्हाइन धाने छु। बुझ्न चाहिँ बुझ्छ, भन्ने फर्काउन आउँदैन, सब बुझ्छ, सबै बुझ्छ। खः, खः। अले आः चाहिँ मस्तय्सं ट्राई यानाच्वंगु दु खने छु। हजुर, खः। व चाहिँ न्यनाः नं क्या खुसी लगे जुल। थ्व चाहिँ छौ स्टोरी जक मखु, जितः यक्वम्हेस्यां धाउ दु छु। खः। जि आः गन गन वन अले छिउ भिडियो स्वया जिमि काय् नं नेवाः खँ ल्हाये सुरु याउ दु। व धाउ एकदम प्राउड मोमेन्ट। व स्यां तःधं ला खै जिम हो नि। मखु, छाय्धाःसा, अनेस्टली न्हापा झी नेवाः खँ ल्हाइबले भति जोकयु वेके उडे याइ नि सा। खः, खः। ततर मतर जुइ भति, टप म वे। व रिजनं, आइ थिंक न्हू जेनेरेसनयु फ्यामिलीपिन्सं चाहिँ थःयु मस्तपिन्त चाहिँ नेवाः खँ, मेपिन्सं नेवाः भाय् हेपे धाये। जि हेपे याइ, जिमि काय् म्ह्याय्पिन्सं चाहिँ मजुइमा धाये चाहिँ, अले नेवाःयु सट्टा चाहिँ नेपाली हे स्यना दिल नि सा। हजुर। अले तर जुन व रिजनं जुन झी नेपाल भाषा चाहिँ लोप जुया वनाच्वंगु, अल्मोस्ट लोप जुया वनाच्वंगु खः छु अले। हजुर। तर आइ थिंक युनिभर्सयु कृपा खः कि छु द्यःयु कृपा धायेमाली, मखु। हजुर। लाइक झिमु छौ चिचाधंगु इफोर्टं चाहिँ व अझै रिभाइभ याये थाले यात छु, लाइक आः चाहिँ छु जुल धाःसा चाहिँ, आइ थिंक आः चाहिँ मोस्ट अफ दि झी नेवाःपिं चाहिँ मोर प्राउड छु कि का जि नेवाः सः है, जितः नेवाः भाय् वः है धाये चाहिँ प्राउड छु, इभन जि प्राउड छु। खः। लाइक जि नेवाः खः, जितः नेवाः खँ वः। खः। अले जि थ्व कल्चरपिं, नेवाः कल्चरपिं नाप चाहिँ जि प्राउड, जुन चाहिँ जि न्हापा भिडियो दयेके सुरु याये न्ह्यः चाहिँ अपाय्सम्म मजू छु, टु बी भेरी अनेस्ट छु। खः। हो बा? आः नेवाः खः, ए ततर मतर, छौ हेपे धाये, जि तर आः चाहिँ आइ एम प्राउड कि जि नेवाः खः, अले जि नेवाः भाय् सः हो। अले जि चाहिँ जिगु कल्चर चाहिँ जिगु लागि चाहिँ एकदम प्यारो धाये चाहिँ प्राउड। खः। मेन माःगु वहे खः, मला। जितः नं थ्व मेन क्लिक जूगु, आः झी हे उपमेयर, मला, झी सुनिता डंगोल, वय्कलं छौ धाल नि, मला, व पदय् च्वना, आः झी नेवाःत अथवा न्ह्याग्गु हे मनूतय्सं थःयु मातृभाषां खँ ल्हाइबलय् जुन टोन वइ नि, व धाइगु थःयु छौ पहिचान खः छु। हजुर। मला। आः व पहिचानत चाहिँ झीसं गेना व पहिचान बांलाकेगु, व चाहिँ झीगु ल्हातय् जुल, मला। आः झीसं चाहिँ आः थ्व कमेडी बाहेक, मला, झी नेवाःतय्सं प्रायः ला नेवाः धाःसा नं भति कमेडीयु हिसाबं वल, मला। आः थ्व कमेडी बाहेक झी आसुयु नं मोडल जुयाच्वंगु खना। मला, व बांलाः गु भिडियो। उजंयु हे थें च्वं। झी ए, आसु म्युजिक भिडियो? सन्ना भिडियो। हो, सन्ना। मला। झीसं आः ठीक जू, थ्व कमेडी एकदम बांलाः, मला। थ्व कन्टिन्युटी बी हे माः, थुके चाहिँ दुई मत मरु, तर थ्व बाहेक नं झीगु यक्व दु नि, कमेडी फिल्ड बाहेक, मला। हजुर। झीगु एक्सन फिल्डय् जुइमा, अथवा झीगु छुं डकुमेन्ट्री दयेकेज्यूगु दु, मला। हजुर। झी नेवाःत न्ह्यागु चिजय् नं एकदम रिच छु, मला। तर आः छिपिं, छिमिसं न्हाचः धाःसा द्यः नं छौ छिमित टक्क स्वयाच्वंगु दु। आः वइगु टाइमय् भतिचा कमेडी बाहेक मेगु फिल्डय् नं एक्टिभ, छुं सोचे यानातःगु दु ला? कमेडी बाहेक चाहिँ, आइ थिंक जि चाहिँ जिगु ला, जितः चाहिँ छु लागे जू धाःसा, जि चाहिँ मोर अफ अ डिरेक्टर खः, इन्स्टेड अफ एक्टर। हजुर। हो, जितः चाहिँ, जि एक्टिङ ला याना, तर जितः चाहिँ जिगु एक्टिङ चाहिँ अपाय्सम्म मयः छु। हजुर। अनेस्टली धाःसा, जि चाहिँ मोर अफ अ क्रिएटर खः, सो बिहाइन्ड द क्यामेरा चाहिँ का थे जुइमा, थे या, खः, मोर अफ अ डिरेक्टरवाला पर्सनालिटी दु छु जिगु चाहिँ। हजुर। सो वहे रिजनं हे खः, लाइक कमेडी जक मखु कि आः बिस्तारं सर्ट फिल्मपिं दयेका, मखु, लाइक कमेडीके जक मखु कि छौ सोसल अवेयरनेसयु भिडियोजपिं दयेका छु, व नं ट्राइ यानाच्वनागु दु युट्युब भिडियो, युट्युबके चाहिँ सोसल अवेयरनेस भिडियोज चाहिँ दु। तर आइ थिंक झिउ बेस हे कमेडी जूनि चाहिँ हरेक कुराके व कमेडी छौ चाहिँ टच जुया हे वइ, छाय्धाःसा झिउ स्टार्टिङ हे कमेडी जूनि चाहिँ झीके व न्ह्याउ कन्सेप्ट सोचे याःसां नं व छौ कमेडी जोक्सपिं चाहिँ वयाच्वनी छु, गेना व जुयाच्वनी छु, अटोमेटिकली जुयाच्वनी छु। तर डेफिनेटली दाइनं धाउथें चाहिँ डेफिनेटली झी प्रयास चाहिँ जारी दु कि लाइक आः छौ भ्यालेन्टाइनयु म्युजिक भिडियो, जिं न्हाचः धया भ्यालेन्टाइन म्युजिक भिडियो नं छौ प्रोजेक्ट यायेत सनाउ दु, अले व चाहिँ more of a, like, romantic कुरा खः, मखु, अले वी आर ट्राइङ धायेमाली का, लाइक नट जस्ट कमेडी, तर एज अ फिल्ममेकर चाहिँ झी अझै झी नेवाः कन्टेन्ट अझै गेना थकाउ धाये चाहिँ झीगु सोच दु। सोच दु। हजुर। का अय्सा आसुइत छौ न्यने मासु वल, आः जस्तै आसु छौ ब्रान्ड जुइ धुंकल, मला। जुन यङ्स्टर दु अथवा टिनेजरनिसें, मला, छिमु उमेर तक। आः वय्कःपिं छिपिं नाप लिङ्क अप याये मासु जुइ नि, मला। हजुर। हजुर, हजुर। अले वय्कःपिनिगु लागि चाहिँ छिं नकतिनि धयादी, बरु थम मिटमा। वय्कःपिन्त झीसं अडिसन काया जिल ला, मला। हजुर, हजुर। एना इङ्गुसा के जि। ओ वा, डेफिनेटली। जिगु गोल हे वहे खः छु। लाइक थः जक थाहां वयेउ जिगु गोल मखु छु। हजुर। जिगु गोल धाउ चाहिँ जि थाहां वःसा जि नापनापं जति ट्यालेन्टेड आर्टिस्टपिं, जस्तै कि झी जेनिश दाइ जुल, मनोज जुल, मखु। हजुर। झी मिले जुया थाहां वयेउ खः छु। खः, खः। मखु, जि व खँ छौ चाहिँ जि रिसेन्टली रियलाइज याना कि थःम्हेस्यां याकःचा याइबलेसियु इफोर्ट व इम्प्याक्ट, तर एज अ टिम दोकं छौ ट्यालेन्ट दोकं छौ थासय् वया पारे याउ इम्प्याक्ट व इफोर्ट इज टु भास्ट छु। एकदम फरक छु। अले, खः, खः। टु डिफरेन्ट छु। खः। व मोहनी नखःया भिडियो व, व स्यां न्ह्यःयु भिडियोयु डिफरेन्सेस हे खने दइ छु। खः, खः। मोहनी नखःया भिडियो, यःमरि पुन्हिया भिडियो धाःगु चाहिँ टिम इफोर्ट जुल। हजुर। अले व स्यां न्ह्यःयु भिडियो धाःगु चाहिँ जि कि सम्झना झी मिले झी थःथः जक याइपिं इफोर्ट जुल। हजुर, हजुर। अले डेफिनेटली लाइक झी दोकं एज अ टिम धाइ नि, नट जस्ट झी थःयु सराउन्डिङ जक मखु कि मेबी सुं ट्यालेन्टपिं दु, जस्तै कि नेवाःत हे, नेवाःत, जस्तै कि शिवानीयु खँ जुल, मखु, शिवानी। हजुर। आः उबले चाहिँ झीत स्क्रिप्ट राइटर एकदम मालाच्वंगु, छाय्धाःसा झी प्रोजेक्टय् एकदम बिजी जुयाच्वंगु, उबले चाहिँ थःम्हेस्यां दोकं ज्या याये मफयाच्वंगु। हजुर। अले जि उबले स्टोरी तया कि we are looking for script writer है। हजुर। अले उबले शिवानीनं मेल याना हल, उयु पोर्टफोलियो हल, जितः उयु ज्या एकदम यल। हजुर। राइटर हे खःसा। लिबा म्हस्यू। हजुर, हजुर। शिवानी। शिवानी जितः म्हस्यू, मोहनी नखःया धुंका म्हस्यू। हजुर। सो यःमरि पुन्हिया प्रोजेक्टयु लागि चाहिँ जितः राइटिङ यायेत चाहिँ राइटर छम्ह मालाच्वंगु, जितः थःम्हेस्यां टाइम चाहिँ बी फइ मखु धाये चाहिँ। हजुर। राइटर हे छम्ह तये चाहिँ या धाये चाहिँ यानाउ। हजुर। अले शिवानीयु ज्या यःका, आः अथे याना हे दन शिवानी एज अ राइटर झी। वी आर लक्की, मखु, शिवानी चाहिँ जाम ट्यालेन्टेड, उ नकतिनि 22-23 वर्ष खः, मखु, यङ हे खः। अले उयु ट्यालेन्ट चाहिँ यःमरि पुन्हिके खने दत नि सा। हजुर। अले एना हे डेफिनेटली आः बिस्तारं, छक्वलं ला दोकस्त समावेश याये थाकुइ, तर बिस्तारं डेफिनेटली झी गुलि गुलि ग्रो जुया वनी, उलि उलि झी अझै मोर ट्यालेन्ट्सपिन्त चाहिँ अपर्च्युनिटी बिया वने चाहिँ झीयु चाहिँ प्लान हे दु छु, so that as a team, as a एउटा स्ट्रङ कम्युनिटी चाहिँ झीसं चाहिँ थःत जक मखु कि थःयु नेवाः कम्युनिटीत हे थकाये फयेमा धाउ चाहिँ छौ गोल दु धायेमाः। ज्यू, ज्यू, व एकदम, एकदमै बांलाःगु विचार ला। आः यदि झी स्वकुमि पासापिं नं, यदि झी टिनेजर्सनिसें 30 तक धाले, मला, यदि छिकपिन्त नं इन्ट्रेस्ट दुसा वय्कःपिन्त छिकपिन्सं कन्ट्याक्ट तयादी फइ ला। तर वयागु स्वापूया लागि चाहिँ आः झी छुके छुके झी इन्भल्भ दु, जस्तै फेसबुक, इन्स्टा। गन स्वापू तयादी फइ? यदि सुं इन्ट्रेस्टेड आइ थिंक, जस्तै कि इन्स्टाग्राम, फेसबुकके ला दु, तर इन्स्टाग्राम, फेसबुकके चाहिँ अपाय्सकं मेसेज वःगु नं थाहा पाये जुइ मखु चाहिँ। भेने अझ मनूपिन्सं सोचे कि जिं इग्नोर याये मखु छु। जस्तै कि गुलि मेसेजपिं ला जिं सर्च याना एका मेसेज वया च्वंगु दु धाये स्वये माःगु छु। मेसेज हे जिगुके क्यनी हे मखु छु, छाय् धाःसा गुलि मेसेजपिं वया च्वनी, गुलि नोटिफिकेसनपिं वया च्वनी जिगुके, अले जिं थाहा पाये जुइ मखु कि सुइ सुइ मेसेज वल छु। सो फर एक्जाम्पल, हुं जिं यःमरि पुन्हियाके छु जुल धाःसा चाहिँ जिं स्पोन्सर मागे याना खः छु। हजुर। अले व स्पोन्सर मागे याइबलय् चाहिँ छम्हेस्यां जितः मेसेज याःगु खनी, जिं मसिल छु। हजुर। जितः व नोटिफाइड हे मजुल छु। अले वय्कलं चाहिँ मनोजत धया चाहिँ जिं मेसेज यानागु दु आशु स्वया ला धाःबले चाहिँ जिं नं थःम्हेस्यां नं सर्च याना मेसेज क्लिक याना तिनि खन छु, ए मेसेज। सो इन्स्टाग्राम, फेसबुकय् चाहिँ मेसेज यायेत चाहिँ जिं खने नं फय्, मखने नं फय्, व चाहिँ जिं इन्स्टाग्रामया प्रब्लम धाउ कि छु खः धाउ जिं मस्यू। तर आइ थिंक इमेल याना ब्यूसा चाहिँ इमेलय् छौ प्रपर इमेलय् थःयु ज्या अर थःयु पोर्टफोलियो छ्वया बुला चाहिँ आइ थिंक मोर जिं स्वये अर जिगु टिमनं रिभ्यू याउ चाहिँ मोर चान्सेस दु, सो। व छकः धयाबी ला, व मेलिङ एड्रेस? जिगु इमेल एड्रेस चाहिँ aashutoshbrh@gmail.com हो। aashutoshbrh@gmail.com। उके छु थःछिपिनिगु ज्यायु अर छुं पोर्टफोलियो दःसा चाहिँ जितः छ्वया हःसां ज्यू, जिं डेफिनेटली रिभ्यू याना चाहिँ जितः माःउ बले दै नि, जि एज अ टिम गुबले नेसेसरी जुइ, उबले चाहिँ जिं ज्या स्वया चाहिँ डेफिनेटली कन्ट्याक्ट याये। व मेलिङ एड्रेस बाहेक डाइरेक्ट अथे कन्ट्याक्ट यायेत छुं कन्ट्याक्ट नम्बर नं बी मिले जू ला? कन्ट्याक्ट नम्बर चाहिँ पर्सनल नम्बर चाहिँ जिके दु। हजुर। पर्सनल नम्बर चाहिँ भति बी मिले जुइ मखु। सो, छौ कन्ट्याक्ट नम्बर चाहिँ माः खनी छु, जस्तै झीगु थ्व जुन नेवाः इन्डस्ट्री दु नि, खास ला झी उलि तःधं मजू, मला। अले थुके चाहिँ आः झीसं थथे खँल्हाबल्हा जुया च्वनीबले झी भति प्यासन दुपिन्सं कन्ट्याक्ट तयेत स्वइ खनी छु। मला। तर व चाहिँ ठ्याक्क छौ न्हाचः आशुं धाःथें मेल वया च्वनी, झीसं हे सी मखु। झीत नं माःचुं दइ, इमिसं नं हेल्प यायेत स्वया च्वं दइ छु, मला। तर उके लागि चाहिँ एटलिस्ट छौ कन्ट्याक्ट नम्बर दुसा चाहिँ एकदम बांलाः। आः जिउ कम्पनी रेजिस्ट्रेसन प्रोसेसय् दु, छ कम्पनी रेजिस्टर याये धुंका चाहिँ डेफिनेटली छौ कम्पनी नम्बर चाहिँ काये। अले मेबी व नम्बर चाहिँ जिं पब्लिक याना चाहिँ, इफ इन केस छुं क्वेरिज दु अर छुं दःसा चाहिँ व नम्बर कल याना दिसँ धया चाहिँ धाये जिं। हजुर। जिं थ्व छाय् खँ पिकयागु धाःसा चाहिँ, झी जस्तै न्हिसुतु वाला, झी आशाकाजी थकु। हजुर, हजुर। वय्कःनाप जि लगभग 3 महिना दत, वय्कःनाप खँल्हाबल्हा जू, मला। वय्कः न्ह्याबलें झी यङ्स्टरत नं वये माल, मला। वय्कःयाके चाहिँ एकदम एक्सपिरियन्स दु, मला। अले वय्कलं चाहिँ 100 पर्सेन्ट वय्कलं बी, तर छिपिं नं वा, झी गय् याना न्ह्यःने वने हो। हो, मला, बरु वय्कःपिनिगु पालय् चाहिँ व दबू प्याखं ला यक्व दइ खनी। अले उकिं चाहिँ आः झी आशुपिं थें न्याःपिं ला वय्कःयात एकदम, मला, नापलाये माला च्वंगु दु। जिगु ला आइडल खः नि वय्कः। जिं ला वय्कःया जस्तै कि न्हिसुतु जुल, जुन मुभी दु नि, व हे जिं ग्वःकः, प्यकः न्याकः ला स्वया जिं, हिसि मदु जुल। जस्तै कि इभन बाःयागु आः धाःसा धाल धाइ का धाये जुन ट्यागलाइन दु नि, व ट्यागलाइन चाहिँ जिं वय्कःया क्यारेक्टरया इन्सपिरेसन नं कयागु खः जिं हिसि मदुके। खँ धाःसा खँ हे दु खः का धाये, इच सेन्टेन्सय् वय्कलं धया च्वनी चाहिँ, जितः चाहिँ व खँ नं उबले जब जिं स्टार्टिङ याना जिं नेवाः कन्टेन्ट क्रिएट याये, उबले चाहिँ जब राम्रो रिच वये थाले चाहिँ अले रिसर्च याये थाले बले चाहिँ अले व हिसि मदु धाये मुभी स्वयागु खः। अले व मुभी स्वयाबले चाहिँ जि क्या एट्र्याक्ट जुल व क्यारेक्टर खना, व डायलग खना कि क्या क्याची जुल थ्व खँ। अनि जिं नं बाःया क्यारेक्टर चाहिँ आः धाःसा धाल, ए छौ ट्यागलाइन चाहिँ बी माल धया चाहिँ जिं आः धाःसा धाल धाइ का धाउ ट्यागलाइन चाहिँ जिं बाःयात ब्यूगु खः। जि ला वय्कः नाप ज्या याये चाहिँ सिक्के मं दु। आः छकः नापलाये चाहिँ कि दःसां नं जिगु लागि चाहिँ। आः छकः नापलाये ज्यू ला कि छु याये, छकः आः तुं छकः फोन याये ला? छु दु बिचाः? आः पडकास्टय् हे? जि ला का, जिं मखुसा छकः एक फोन लगे याना बी, मला। ओहो। जि ला, मखुसा थ्व लिपा चाहिँ, झी थ्व सिरियस आर्क चाहिँ छकः पर्सनली हे खँ ल्हाउ ज्यू। ज्यू, ज्यू, ज्यू। जिं मखुसा छकः। जिगु ला आइडल खः यार वय्कः ला। एकदम खतरा एक्टर खः। खः, खः। वाइल्ड ट्यालेन्ट क्या। छौ व, जिं वय्कःया फिल्म छौ व, मन्त्र ब्वनी नि ठेक्क वाला ला। ओ, हिसि मदु? किन ताङ, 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 चुदाङ, ताङ, ताङ। हिसि मदु? होला, नेक्स्ट लेभल भयो। हिसि मदु हो क्या त्यो। न्हाचः जि लोमन का। हिसि मदु नै हो क्या त्यो भिडियो। अनि के अरे, इभन झिउ जुन थ्व यःमरि पुन्हिके जुन चिज स्वयादिया कि भने व आसकाजी बिचय् च्वना झी किसलाल, किसलाल व बा ब्याउ पिनि दुने। हजुर। म छौ धाइ, अले आसकाजी धाइ, अले किसलालं छौ धाइ, आसकाजी व कौन धाइ नि? हजुर। व खँ नं झी व चाहिँ निष्ठुरं इन्स्पिरेसन कायु खः नि। हेलो। ज्वजलपा, आस्का दाइ। हेलो। ज्वजलपा। ए, हजुर। बजिनै छिरो। जि चाहिँ आः थ्व झी पोडकास्टया बिचय् फोन याना होला, थ्व दाइउ नं रेकर्डिङय् जुयाच्वंगु दु। जिउ थ्व इन्टरभ्यू झी न्हाचः सुथय् खँल्हाबल्हा जुल नि, झी आशुतोष बाराही, झी धाःसा धाल धाइम्ह व झी जेनिश शाक्य, झी डायमन्डचा धा, एकदम वय्कःपिनिउ थौंकन्हय् युट्युबय् पहिला झी दाइपिनिउ थें, वय्कःपिसं छौ युट्युबय् कुतः सुरु याउ दु मला। आः चाहिँ झी आशुतोष बाराही वय्कः नं दाइउ चाहिँ एकदम तःधंगु फ्यान खः नि। सो, वय्कलं चाहिँ आः थ्व झी रेकर्डिङय् जुयाच्वंगु दु, दाइ नाप भतिचा छकः परिचय याना, अले थ्वया लिपा चाहिँ आः झी मिले जुया गय् याना न्ह्यःने वने फइ धा, छौ खँल्हाबल्हा याये धकाः। ज्यू, जिं छकः वय्कःयात बी, छकः खँ ल्हानादिसँ ले नि। हस्। ज्वजलपा सर। ज्वजलपा। र जि ला एकदम छिउ ला तःधंगु फ्यान का, छि ला जिगु आइडल खः नि। क्या खुसी लगे जुल छिनाप खँ ल्हाये खना। जि एकदम तःधंगु फ्यान खः छिउ, दाइ छिउ ज्यायु, छिउ पर्फर्मेन्स अले यक्व यक्व। क्या छिनाप जि ला स्पिचलेस जुल। दाइनं धाइ थें छकः झी, छकः नापलाये खन धाःगु चाहिँ जिगु लागि चाहिँ छकः भाग्यया खँ दइ, जि छिनाप छकः नापलाये खन धाःगु चाहिँ। ज्यू, ज्यू, छकः फुर्सद दय् च्वने ला। हजुर, हजुर, ज्यू, यक्व यक्व सुभाय् दु, अले यक्व यक्व सुभाय् दु, जितः इन्स्पायर याना बिउनि थ्व नेवाः कन्टेन्टय्। हस्, सुभाय्, सुभाय्, सुभाय्। हस्। जय सुभाय्। ज्यू, आस्का दाइ। ज्यू, आः थ्व सिधय्काः झी छकः नापलाये माली ला। झी उखुन्हु खँल्हाबल्हा जू थें, वय्कःपिं नं एकदमै प्यासनेटली लगे जुयाच्वंगु दु, वय्कःपिं छौ टिमय् दु छौ। अले उखुन्हु आस्का दाइनं धयादिउ थें व झीउ जुन छौ दबू प्याखंया छौ कन्सेप्ट कया। वय्कःपिं नं दाइ नाप इन्स्पायर जुया, खास वय्कःपिनिउ नं सर्ट भिडियो जक दय्कूगु खः नि मला। अले थ्व झी मेन चाहिँ झी आशुतोष बाराही चाहिँ दाइ नाप एकदम इन्स्पायर जुया उकिं वय्कलं लङ भिडियो दय्कू सुरु याउ खः नि। आः चाहिँ दाइ, झीसं दाइपिसं गय् याना फु, छकः झी नापलाना चाहिँ नापं छकः न्ह्यःने वने माली का। ज्यू। झी चाहिँ मेव हप्ता छकः पिहां वनेमाःगु ज्या दु होला। हजुर। उकिं लिपा ला ज्या माली का। ज्यू, ज्यू। छिकपिं खँ ल्हानादिसँ ला। ज्यू, ज्यू, जिपिं। टोपी सोपी लाएर। ज्यू। व खँ ल्हाना, जिपिं खँ ल्हाना, दाइउ आः गबलें ला, व टाइमय् छकः नापलाये माली का। ज्यू, ज्यू, ज्यू। ज्यू ज्यू दाइ, आजै ब्यायमालि थ्व इन्टरभ्यू झीसं कन्टिन्यू याये जुइ नि ला। ठिक छ नि, दाइ, सल्लाह याना, फ्रेन्ड दिसा। हजुर। लिपा चाहिँ टाइम चाहिँ खबर याना। ए, ज्यू ज्यू दाइ, यो टाइमया लागि यक्व यक्व सुभाय् दु नि दाइ। आइतसे ब्याक। हजुर, हजुर, हस्, हस्, हजुर। सुभाय् दाइ। थ्याङ्क यु। हस्, सुभाय्। ज्यू ज्यू का, अय्सा अय् याये माली का, आः थ्व झी कन्टिन्युटी बी माली ला। वय्कः एक हप्ता लिपा चाहिँ भाइपिसं नं छकः एक कन्सेप्ट दय्का। अले वय्कः, अले मेपिं नं छम्ह निम्ह दु, झी नापं हे च्वना। वय्कःपिं नाप नं इन्भल्भ याना जुइ ला, अथवा वय्कःपिनिगु आइडिया जक कया जुइ ला, झी न्ह्यःने वनेगु जुइ ला नि? म त dream जस्तो feel भइरहेछ मलाई। वय्कः नवानाच्वँबले ज्यू दिमागले चाहिँ म त्यो हजुर। मलाई चाहिँ निष्ठुर वाला त्यो क्या दिमाग भइरहेको। वय्कलं उखुन्हु खँ ल्हानाउबले वय्कः थयो प्यासन दु के, आत्मा थयो जोश दु के, मला। याये माल, सो भाइ, याये माल, छिपिं थें ज्याःपिं वये माल, बरु वय्कलं छु फु 100 पर्सेन्ट बी का। ता वय्कलं थौंसा बरु कन्हय् याये नं खँल्हाबल्हा यानादिल छु वय्कलं। सायद वय्कः एक हप्ता ज्या दु खनी, मला, व लिपा चाहिँ वने माल। ज्यू, अले आः चाहिँ झी भतिचा फ्यामिली छकः दुहां वने ला। ज्यू। ज्यू ला, आशु छेँय् सु सु दु छकः? जिगु? जिगु ड्याड, हजुर। मम, अले तता, दाइ, हजुर। अले किजा नं दु, हजुर। अले केहेँ छम्ह नं दु। सो सो, केहेँ चाहिँ खास जिगु पेट खः। हजुर। हो। ए, जुनी, हजुर, खः, हजुर। जुनी, हजुर। जिगु ड्याड, मम, किजा व जि, अले जुनी चाहिँ झी नापं च्वनी। हजुर। तता चाहिँ युएसए दु। हजुर। अले दाइ, जुन दाइ आइ थिंक जिगु भिडियोके नं दु, जेनिस दाइ। जिगु दाइया नां नं जेनिस दाइ खः, ए, जेनिस, हजुर। खः। जेनिस, जेनिस। सो, जेनिस बाराही खः, जिगु दाइ। हजुर। जिगु भिडियोके नं तयागु दु, जि थन नेपालय् दुबलय्। हजुर। दाइ चाहिँ आः जर्मनी वनेत चाहिँ जर्मन ब्वनाच्वंगु दु। हजुर। जि, उलि दाइ होला। अले थ्व आशुतोषं जुन यानाच्वंगु दु नि, थ्व ज्याय् एकदम सपोर्टिभ दु नि वय्कःपिं। एकदम, एकदम, आइ थिंक वय्कःपिनिगु सपोर्ट मरु जूसा चाहिँ जि आः गन खः अन चाहिँ थ्यनी हे मखु छु। हजुर। मखु, जस्तै कि मेन चाहिँ, आइ थिंक, जि चाहिँ जिगु मेन फ्यामिलीके इफ छौ तये माःसा चाहिँ जि चाहिँ जिगु ततायात धाये छु। हजुर। ततानं याना हे जि आः सु खः व जुयाच्वंगु दु छु। वय्कःया शुभ नां नं छु? तताया नां चाहिँ मजिसा बाराही खः। हजुर। अले आइम सो ग्रेटफुल कि चाहिँ नि वय्कः चाहिँ जिगु एज अ बिग सिस्टर जुया चाहिँ थ्व लाइफय् चाहिँ, छु धायेबा। हजुर, हजुर। She is in this life as my big sister क्या। हजुर। अले जि एकदम ग्रेटफुल छु। जि, दक्वं छु, जिगु स्ट्रगलनिसें कया दक्वके चाहिँ वय्कःया फुल सपोर्ट दु छु जितः चाहिँ। हजुर। अले जुन थ्व आः जि भिडियो यानाच्वना, क्यामरापिं दु एन्ड एभ्रिथिङ, माइकपिं दु। वय्कःया सपोर्टनं हे जिं व छौ काये खन। डेफिनेटली पे ब्याक ला याये मानि, तर वय्कलं, ततानं जितः उलि सपोर्ट याना मवःगु जूसा चाहिँ भरि थाकुइ हे जुइ सायद भिडियो क्रिएसन हे। हजुर। अले मम ड्याड चाहिँ एकदम खुसी, एकदम प्राउड। हो? जस्तै कि जिं छुं न्हू भिडियो पिकाःसा चाहिँ जिं प्रमोट याउ स्वयां अप्वः चाहिँ जिगु मम ड्याडनं प्रमोट याइ। हो, सुं नापलाःसा चाहिँ आशुया न्हू भिडियो स्वया ला, आज धाल लाइका धाये भिडियो देखे सन स्वया ला? मस्वया ला? मसो मसो बिन्दर ला छेँ तया व ट्याब्लेट क्यनाच्वनी सो। हजुर। आशुया न्हू भिडियो वःगु दु स्व रे है। अझ चमापिं वयाच्वनी, बजैपिं वयाच्वनी। दक्वसित तया चाहिँ भिडियो नि क्यंकाच्वनी सो। हजुर। अले ड्याडी चाहिँ न्ह्याबलें नं सुथय् सुथय् चाहिँ गुलि भ्युज थ्यन, गुलि सब्सक्राइबर्स थ्यन, ए, भ्युज त बांलाक वल का, ला छंगुके, नेला धाइ सो। सो आइम सो ग्रेटफुल कि जिगु whole family is very supportive। दाइनिसें कया, जिगु किजानिसें कया। हजुर। किजा नं चाहिँ, किजायात चाहिँ आपासं भिडियोके च्वने मं मरु, तर बिहाइन्ड द क्यामरा छुं हेल्प माःसा चाहिँ न्ह्याबलें नं दु जिगु किजा चाहिँ। हजुर। जुनी ला एक्ट्रेस जुया जुल, फर्स्ट एक्ट्रेस जुनी ला। छु धायेबा, एकदम जस्ट जिगु होल फ्यामिलीया सपोर्ट मरु जूसा चाहिँ आशुतोष बाराही सु खः आः व चाहिँ जुइ मखु, जुइ मखु। ताले फुल वय्कःपिनि सपोर्ट दु, मला। एकदम। न्हाचः जुन आशुं धाल नि दिदीया लागि नं, आशुया जुन थ्व नां दत नि मला। उकिया लागि चाहिँ आशुं दिदीयात पे ब्याक यानाच्वने माली मखु छु। इकोनोमिकली जुइ फु। जुन आशुं वय्कःपिन्त जुन छु प्राउड फिल याकूगु दु नि। हजुर। मेन धाःगु व हे खः छु मला। आशुपिन्सं जुन हिसाबं छौ प्यासनेटली न्ह्यःने बढे जुयाच्वंगु दु। पक्कै नं ध्यबा ला बिस्तारै ला अवश्य वये वइ, होला। हजुर। आः उकिया लागि चाहिँ जिमिगु तर्फं नं अल द बेस्ट, मला। हजुर। छकः फ्यामिली सु सु दु, होला। जि चाहिँ बा, मां, अले किजा, अले जि चाहिँ खः। खः, होला। अले व आः भति सपोर्टिभ गथे जुल सपोर्ट? सपोर्ट चाहिँ अब ठिकै जू। मतलब, बा नापं ला जि थथे जुयाच्वंगु हे जुइ, खँ जुइ मखु, मम्मी नापं चाहिँ जुइ। हजुर। मम्मीनं चाहिँ अले कनाच्वनी का, छिउँ पिटी भिडियो आउनु भचा खँ थे रे, कनाच्वनी, तर जितः भचा अकवर्ड लगे जू, खँ ल्हाये चाहिँ अकवर्ड लगे जू। हजुर। अले अझ आपासं खँ चाहिँ मजू, अले जिमिके जाना चाहिँ स्वयाच्वनी क्या, भिडियो वःसां स्वयाच्वनी। ए, भिडियो राम्रो रहेछ नि। हजुर। अब यक्व खँ चाहिँ मखु, तर भिडियो राम्रो रहेछ नि, ए चाहिँ खँ चाहिँ का। आशु चाहिँ एकदम लकी खनी जो। छाय् धाःसा चाहिँ फुल्ली सपोर्ट याइपिं मेन झीगु नेवाः कम्युनिटी चाहिँ एकदम कम दु, मला। तर जेनिसं खँ ल्हायेबलय् आः झी चाहिँ मेन झी मिजंत। झी काका, बा, बाज्यापिं जुइ नि। भति झी हार्ड साइड अप्वः क्यनी जो। ययाच्वनी दुने दुने, जिं स्वयेबलय् जेनिसया ड्याडी नं सिक्क यः, मला। हजुर। यःसां क्यनी मखु जो। तर दाइ, छौ खँ जितः थ्व धाये मास्ति, दाइनं नकतिनि तःबापिनिगु खँ ल्हाःबलय्। हजुर। जि न्हापा न्हापा चाहिँ मचाबलय् चाहिँ जिमि तःमां छम्ह दु जो। हजुर। अले तःमां झी च्वनी, जिमि तता छम्ह नं दु। हजुर। उहे तःमांया म्ह्याय् खः, जिमि तता हे जुल। हजुर। अले जि चाहिँ न्हापा चाहिँ भचा क्यारेक्टर चाहिँ याना, वं थे याउ खनी का, वं ए याउ, वं हिरो थे याउ खनी, थे जू, ए जू धया, जि चाहिँ पुरा भचा स्टोरी टेलिङ याना खँ कनाच्वनी जो। हजुर। अले व तःमांनं चाहिँ गय् जक न्हीके फुम्ह मचा थ्व, गय् जक न्हीके फुम्ह मचा थ्व, कन्हय् कंस थ्व वना थ्व कलाकार जुइतिनि छ रा धायो जो। हजुर। जिगु दिमागय् चाहिँ व अथे धाःगु चाहिँ अयो जु। हजुर। अले चाहिँ व डल्लुले प्रोग्राम जूबलय् चाहिँ जितः उबलय् चाहिँ जि स्टेजय् मनू व क्या हाला हल, हाला जो। डायमन्ड, डायमन्ड दे हाला हःबलय् जितः व तःमांया ख्वाः झसक्क न्ह्यःने वः। हजुर। जि वय्कःया छकः नां नं धयादिसँ। पूर्ण शोभा शाक्य। पूर्ण शोभा शाक्य, हजुर। तमा। हजुर। अले क्या जितः तमा छ कन्हय् कंस चाहिँ छ न्हीकीम्ह कलाकार जुइतिनि धाउला जितः ला क्या वला, ओहो। खासला व अथे धाउला खनी वला। खः। तर जिं अथे नर्मली चाहिँ कायु खन जो। हजुर। अले तर जितः उबलय् चाहिँ जितः चाहिँ एकदम ओहो, जितः तमा नं उबलय् धाउ, जि मचाबलय् धाउ दिगा व चाहिँ। सायद वय्कलं छुं खना मला अथवा वय्कलं अबले सायद आशीर्वाद अथे ब्यूगु जुइ माःगु। सायद धाःसा मखुसा व टच लिङ्क मजूसा। व जेनिस त व वइ मखु जो। वइ मखु। मला, झीसं धाइ नि पुलांपिन्सं आशीर्वाद कायेमाः धाइ नि। उके नं थौंया खँ दइ खनी जो। मला, झीसं थौंकन्हय् वास्ता हे मरु, मला न्ह्याउनं बांगुं धाइबे। तर अबलेपिन्सं धाउ चाहिँ जि लगे जू खनी जो। लगे जू, एकदम लगे जू ना, एकदम थ्व अनएक्सपेक्टेड जुइ नि। जिं नं न्हाचः आशु नं धाः थें, जिं नं बिहाइन्ड द सिन खः जू खास। जितः त एक्टिङ स्याक्टिङ चाहिँ एक्टर हे मखु नि खास ला। हजुर, हजुर। बिहाइन्ड द सिन जिं नं व डिरेक्सन हे यानाच्वनीगु खः। जि मेन चाहिँ भिडियोग्राफी, सिनेमेटोग्राफी याना। हजुर। फर्स्टमा चाहिँ फोटोग्राफी नं वये जुल। अले बा, खासै मेन चाहिँ बिहाइन्ड द सिन हे खः का। बिहाइन्ड द सिन जुजु जुजु हानं गेना गेना न्ह्यःने वये। व नं रिसेन्टली खः थ्व जि छौ धाये मखु। जेन्स दाइनं छौ इन्टरभ्यू ब्यूगु छु रिसेन्टली। हजुर। अले अके चाहिँ थः इन्ट्रोडक्सन बीमाली चाहिँ सञ्जना व जेन्स दाइ नाप वंगु खः छु व इन्टरभ्यू के। हजुर, हजुर। अले सञ्जना चाहिँ थः इन्ट्रोड्युस याइबलय् चाहिँ एज एन एक्टर धाउ खः। हजुर। अले जेन्स दाइनं नं एज एन एक्टर ला धाल उबले। तर वये धुंकाः चाहिँ, जि एज एन एक्टर त, थन त धाल छ। उबले त चाहिँ जेन्स दाइनं फिल माया कि जेन्स दाइ एक्टर, व जेन्स दाइके छौ एक्टिङ व दु रे। हजुर। तर जेन्स दाइ is one of the talented actor झीगु ग्रुपय् छु। हजुर, हजुर। मोनी नखःया भिडियो बले जि एडिट याइबले, हजुर। एभ्री टाइम जि एडिट यानाच्वनीबले, हजुर। जि मनोजयु, जि नितेशयु क्यारेक्टर्स पिं थः थासे दु, दे आर good at what they do, खः, खः, खः। तर एभ्री टाइम जि जेन्स दाइ एक्ट स्वइबले चाहिँ, हजुर। जेन्स दाइला अस्कर बिये माया, जिला खः। जु थ्व बायो क्यारेक्टर वर्ल्ड अस्कर दुसा जि जेन्स दाइयात बी अवार्ड है, जि अपाय्सकं व जू छु। जेन्स दाइ एक्टिङ इज भेरी नेचुरल छु। खः, खः। व फोर्सफुली याये माः छु। जेन्स दाइनं चाहिँ, आइ डोन्ट नो, आ चाहिँ व खँ रियलाइज याये कि माया, तर he is one of the greatest actor झी नेपालय् दे नि। खः। अले, I'm so grateful कि I get to meet you and work with you। खः, खः। थ्व बन्डिङ धायु थ्व कन्टिन्युटी मजुल ला लिपा जुइ हे मखु छु। व चाहिँ जिं नं पहिला छौ एक्सपिरियन्स याये धुन। मला, उके नं आ न्हाचः जुन जि व दल्लु महोत्सव, जि वयु नं खः छु। हजुर। छिमु अनेस वले, मला, फ्यान फलोवर्स चाहिँ न्ह्याउ कासा, जि अन दुने वये मखु छु। अयुं हुल जुया, मला, अले जि अटेन्ड उ ल्याहां वया। लिपा जि थ्व जि एक्ट यात उन झेला व स्टेज भति चाहिँ जुटे लाटे छ। एकदम थाय् चाहिँ भति कन्जस्टेड जुल। हजुर। छु जुल धाःसा चाहिँ उबले झिउ ठ्याक्क यले नं प्रोग्राम खः छु। अनसिरेका चाहिँ लिमाय् नं मजु। हजुर। यले चाहिँ झी टेक्निकल डिफिकल्टिज प्रोब्लेम जुया चाहिँ झी लिबाव। अले द फोन याना हौ दु हौ थन अर्गनाइजर नं मो या हजुर। सबै माला हजुर। छिमु थन दा झिप्ला हथा हथा वनो। हजुर। अले जि वनी बल्ल म त च्यापेर बसिरहेको थिएँ। जिला च्यापे जुया जाउँछ मनुपिनो। हजुर। So, excuse me, sorry, excuse me, sorry, like, घ्वा, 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 मन माउँछ, जे? हजुर, हजुर। हानं जि बल्ल तल्ल वना, आइपुगेन भइरहेको जितः टेन्सन का, तर, हजुर। तर थ्याङ्कफुली कि दक्व स्मुथली रन जुल उले ला। तर जिमसं एक्सपेक्ट मयाना अपाय्सकं झिउ क्रेज। क्रेज जुल है, हजुर। म उछाला चाहिँ झिउ, लाइक, फर्स्ट टाइम लाइभ खँ। पर्फर्मेन्स खन्छ, पहिला फर्स्ट खनी, लाइक, फर्स्ट जिमसं खन्छ। अचम्मै जुल छु, न्हाचः जेनिस नाप खँ ल्हानाबले, जिला हजुर। यक्व याये नु जि जिमसं, हो, मला, हो। धा सोचे न हो। धाबले दल्लु महोत्सवय् फर्स्ट स्टेज पर्फर्मेन्स फर्स्ट हँ। पार्ट अफ फर्स्ट यले खः अले, वहे तर दिने, वहे टाइम वहे झिउ दिने। फर्स्ट पर्फर्मेन्स चाहिँ वहे खः। धाबले यले सिधय्‌का अन वय्‌कः धाबले फर्स्ट दिने जुल नि। फर्स्ट दिने जुल हजुर। अले जुन क्राउडयु रियाक्सन खना, जुन क्राउडयु छौ चियर खना चाहिँ गुजबम्स चाहिँ हो झिला ला। थपाय्सकं दुला झिला युट्युबे खिचे तेला यानाच्वं मनुपिन्सं ला इच एन्ड एभ्री डिटेल्स पिं याद दु धाये चाहिँ झित उले रियलाइज जुल। सो इभन ई बिचरा इरा जि इरा ना क्या मदु हो। इरा जुन चाहिँ जुन निनियु क्यारेक्टर प्ले है इरा। हजुर, हजुर। जुन निनी ल्यासी माया। हजुर, खः, खः। अले इरायु लागि चाहिँ डेफिनेटली झि दक्वसियु लागि सो स्पेसल मोमेन्ट है, तर आइ थिंक मोर स्पेसल चाहिँ इरायु लागि छ, बिकज इरा नं छु धाल at the end of the event आ चाहिँ जि गुबलें नं इमेजिन मयाना जिगु नां मनुपिन्सं याना काइटा हजुर। अनि इरायु व स्टेज एन्ट्री जुइसात म होल क्राउड वाज लाइक ल्यासी माया ल्यासी माया ल्यासी माया ल्यासी माया। अले आइ थिंक व झिउ लागि तगडा एचिभमेन्ट खः। हो, झिउ त गुलिये स्ट्रगल यानु दु, थुलि वर्ष तक गुलिये मेहनत यानु दु थ्व कन्टिन्यू थ्रु न। हजुर। व छकुचा रेस्पोन्स नं चाहिँ झिउ व स्ट्रगल एन्ड एभ्रिथिङ चाहिँ छौ फ्रुटफुल वे के चाहिँ डेलिभर याना बिल, झिउ चाहिँ व स्ट्रगल चाहिँ वर्थ इट याना बिल चाहिँ उले चाहिँ फिल जुल चाहिँ जितः। अले वय्‌कः नं वय्‌कः ओभरअल फुकेसु नं फर्स्ट स्टेज केसु फर्स्ट। इरा चाहिँ एज अ डान्सर खः, सो इरा नं चाहिँ डेफिनेटली एज अ डान्सरयु वे के चाहिँ व स्टेज पर्फर्मेन्स पिं यानाच्वंगु दु या अले याना च्वं। जि मनोज चाहिँ हानं सडक नाटक एमए हो। थिएटर। थिएटर, हजुर। व नं मनोजजिउ नं जस्तै पहिला पहिला ला नकतिनि नकतिनि वः खनी मला। अब व मनोजजिउ नं मेमे उलि ला फुक्कं छिपिं 101 जू मला, तर जुन स्टेज पर्फर्मेन्स दु नि, जिं लिपा युट्युबय् स्वयो जो दल्लु महोत्सव धाःगु स्वयोबलय् अब सायद थिएटर यानाच्वनो नं जुइमा मला। व चाहिँ भति भतिचा जेनिसपिनियो, आयुषपिनियो एक्ट स्वयेबलय् सां उयो चाहिँ भतिचा व होल्ड याये फुके जो। जिं एक्ट स्वयेबलय् छौ नि व मिस्टेक नं जू दु मला। अय् जूबलय् चाहिँ मेपिनियो चाहिँ झीसं व युट्युबय् छिमो प्रोग्राम स्वयेबलय् व स्टेजय् छुं भतिचा पाः जो। मला, खः कि, भतिचा थ्व मगाःथें जो, तर ठ्याक्क व हे मोमेन्टय् चाहिँ मनोज चाहिँ होल्ड जू दु जो। क्यारेक्टर, क्यारेक्टर होल्ड। छिपिं फुक्कं व हे स्टेजय् दु। अब मिस्टेक आः छम्ह भतिचा ए सञ्जना चाहिँ, सञ्जना चाहिँ झी चन्द्रमान चाहिँ मखु, आशाकाजिया बा धाःबलय् व जूबलय् नं छिपिं ला फुक्कं स्टेजय् दु नि। सपोज जिं आसुया सा आसु स्वयाच्वनी, जेनिसया सा जेनिस स्वयाच्वनी। तर अबलय् चाहिँ व सुनां यदि मनोजयात स्वयाच्वंसा व मिस्टेक नं याःदेन जो। होल्ड याः जो। मला, उकें अय्पिं माःजो। अले जिं आः थुके भति चाहिँ न्यने मास्ति वः मला। झी भति चाहिँ थिएटर अथवा जि गुणां छकः जि बोधिसत्व धका छौ जिगु थिएटर शो जुयाच्वंयो जो। अन वनोबलय् चाहिँ ठ्याक्क आसुपिनियो जेनिसपिनियो नां क्लिक जुल जो। छिपिं अन वःसा बांलाइथें जो। आः छिपिं ला लङ टर्मयो सोचे नं जू दु मला। बरु जि थिएटर अथवा थिएटर हे मखुसा थौंकन्हय् गय् जू धाःसां जि जुन ब्याङ्क्वेट दु नि, म्याक्सिमम् ब्याङ्क्वेट जिं म्हस्यूपिं हे दु जो। मला, वय्कःपिन्सं चाहिँ खुनु जि खँ ल्हाबल्हा यानाबलय् खास झी आर्टया लागि वय्कःपिन्त खँ ल्हाये धुन। वय्कःपिन्सं छु धाल धाःसां बरु जिमो यदि पार्टी मजाः जो टाइम मला, फ्री टाइमय् चाहिँ बरु जिमिसं जिमो थाय् चाहिँ बिया बी यो जो। अन स्टेज ला दइ मला। अन अनुसार झीसं आः गबलें ला महिनाय् छकः सां झीसं अय्यो पर्फर्म याना क्यंसां जिउ जो। मला, बरु अडियन्सपिन्त मिनिमम चार्ज काया जिल ला। मला, अझ आसुपिन्त नं प्र्याक्टिस बी। मला, ए आसु गय् जुइ? डेफिनेटली ज्या ला जिउ, ज्या धाःसा जिगु आः गोल धायेगु हे गुलि फत उलि नेवाः कन्टेन्ट बुस्ट यायेगु हो। अले either it's YouTube or live performance जिगु चाहिँ गोल हे झी थःगु हे खः, झीगु ज्या धायेगु थःगु हे खँ थथाय् न्यंकेगु हो। अले डेफिनेटली जिगु नं प्लान चाहिँ दु कि ब्याङ्क्वेटय् चाहिँ जि गुबलें नं जिगु दिमागय् मवल, छिसं धाये धुंका तिनि ए खःला ब्याङ्क्वेटय् नं याये जिउ धाया, तर छकः चाहिँ जितः प्रज्ञा प्रतिष्ठानयो लेभलय् चाहिँ याये, जुन जिं कम्पेयर याये त्यनागु मखु जि मह जोडीनाप, वय्कःपिं ला छौ लेभलयो छौ लेजेन्ड्सपिं हे, तर एट लिस्ट झी वय्कःपिनिगु स्टेपय् न्यासि वना चाहिँ अथे छौ लाइभ पर्फर्मेन्स बी फत धाःसा चाहिँ जिगु लागि चाहिँ व चाहिँ छौ तःधं अपर्च्युनिटी दइ। जस्तै मह जोडीया नां प्याहां वल मला, आः जिं खुनु झी एकदम हनेबहःम्ह मदनकृष्ण श्रेष्ठजिउ वय्कःनाप नं खँ ल्हानोबलय् वय्कःपिं ला झीथाय् जुन कलाकारिता क्षेत्रपिनियो लागि वय्कःपिं ला द्यः हे जुल। तर झी आः मदन दाइ वय्कः खँ ल्हाःसां वय्कः चाहिँ भतिचा फिजिकल नं भतिचा हजुर, हजुर, उमेर, हजुर। मजुल। हजुर। उकें चाहिँ वय्कःपिन्त चाहिँ झीसं गय् याना वय्कःपिन्त झीसं थ्यांकिउ धायेगु। हजुर। जस्तै आशाकाजी दाइ वय्कःपिन्त नं छकः झी नापलाना चाहिँ वय्कःपिन्त चाहिँ झीसं थ्यांकिउ वय्कःपिन्त धायेमाः नि मला। झीसं वय्कःपिनियो छौ क्यारेक्टर युज याना, हजुर, अथवा वय्कःपिन्त चाहिँ गय् याना झीसं प्राउड फिल याइयो। हजुर, हजुर, हजुर। व ला याये फत नि। जस्तै न्हाचः आशाकाजी दाइयात सायद थ्व भिडियो स्वइबलय् वय्कः नं एकदमै खुसी जुइ मला। थौंकन्हय् जुन कि आशुतोष बाराही मला, व मस्तय्सं नां कयाच्वंपिं। वय्कः नं हे का आशाकाजी दाइनाप इन्स्पायर जू धाइबलय् छौ प्राउड मोमेन्ट खः नि। अथे झी मदनकृष्ण दाइ, हरिवंश दाइ, हजुर, हजुर। वय्कःपिनि नं झीसं एट लिस्ट वय्कःपिनि सजेस्ट, वय्कःपिं हे म्हिताबिल धाल धाःसा ला छुं हे म्वाल मला, ओहो। झी ड्रिम कम ट्रु, हजुर, लागि झी। हजुर, हजुर। मखुसा वय्कःपिन्सं एट लिस्ट छौ आइडिया बिया बिल अथवा वय्कःपिनि मदन बहादुर, हरि बहादुरयो झीसं क्यारेक्टर झीसं निभाय् फुसा, हजुर, व नं तःधं खँ खः नि। हजुर, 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 हजुर। तर क्यारेक्टर ला निभे हे मयाःसा, व धाःगु छौ तःधं हे चीज खः, हजुर। वय्कःपिनि क्यारेक्टर जिमिसं कायेगु धाःसा, तर, हजुर। तर डेफिनेटली छिसं धाःथें वय्कःपिनि ज्यायात चाहिँ छौ जिमिसं थःगु ज्याय् चाहिँ रिप्रेजेन्ट याना चाहिँ दइ नि गय् याना चाहिँ लाइक मोर वय्कःपिन्त प्राउड अफ खँय् चाहिँ वी क्यान डेफिनेटली वर्क। अले झी हरिवंश, मदनकृष्णज्यू, हरिवंशज्यू अले झी आशाकाजीज्यू नं, हजुर। आइ थिंक जिगु क्यारेक्टर आशाकाजी नां नं अनं हे वः खनिसा। सो झी, खः, खः, आशाकाजी क्यारेक्टर खः नि, खः। सो आशाकाजी क्यारेक्टर नं वय्कःया नामं तयायो खः, हजुर। हजुर। सो जिगु लागि चाहिँ व ड्रिम कम ट्रु जुइ इफ दइ नि जिगु एज लेट्स से जि अर नट लाइक बाःयो क्यारेक्टर चाहिँ जि वय्कःपिनि क्यारेक्टरपिंनाप चाहिँ छौ भिडियो म्हिते दःसा चाहिँ जिगु लागि चाहिँ व चाहिँ छौ तःधं हे ड्रिम कम ट्रु जुइ। ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्टयात युट्युबय् वनाः सब्सक्राइब यानादिसँ। सुभाय्।